Buena tarde. En o capítol de hue aprenderemos o vocabulario referent a l'orache. En aragonés, primavera ye primavera. Verano tamién ye verano, pero el otoño se diz l'agüerro. El invierno es o hibierno. La lluvia, a plevia, y llover, plever. Augua ye agua. L'arco Sant Chuan ye l'arco iris, mientras que un matacabras ye aguanieve. Andalocio ye un chaparrón; ruixada, o rocío; bolisa, un copo de nieve pequeño. Mientras que bolisiar ye nevar levemente. Una boira ye una nube, mientras que una boira grasa ye una boira alta, un cumulonimbo. Boira baixa u boira preta ye niebla; pedregar, granizar, y chelo, hielo. Engaronar ye empantanar u encharcar. Chirar-se l'orache ye cambiar el tiempo atmosférico, mientras que nieu ye nieve. Emboirar-se ye nublarse. Batiaguas es el paraguas y a turbera u lausín, la ventisca. Una tamborinada ye una crecida de un río, mientras que airera en cheneral ye viento y bisa ye brisa. Una chisla ye una gota. Bufar, soplar l'aire. Y foller, torbellino. Fuixina ye un calor sofocante. Fredor ye frío, mientras que chipiar u bien chuspir ye empapar. Una cendella ye un rayo; un lampiu, un relámpago, y a sequera ye a sequía. Tronada significa tormenta; emboirar-se, nublarse, mientras que capuzar ye zambullir. Agora imos a fer bels exercicios ta vier si lo hez comprendiu tot bien. Traduce a l'aragonés istas frases: Hace un calor sofocante. Tengo mucho frío. Me he zambullido en la piscina. Y en Zaragoza, tormentas en verano y viento en otoño. Agora tenez bels segundos ta fer-lo. Remeraz que si no tos vaga, podez aturar o vídeo. Aquí tenemos las solucions. Hace un calor sofocante ye fa fuixina. Tengo mucho frío, tiengo muita fredor. Me he zambullido en la piscina, me he capuzau en la piscina. Y ta rematar, en Zaragoza, tronadas de veranos y airera de agüerros. Muito bien feito! Tos asperamos en o venient capítol d'Aprende Aragonés con Totón.